गोरिया चली नैहरवा, बलम सिसकी दई दई रोए। गोरिया चली नैहरवा, बलम सिसकी दई दई रोए। सेजिया पे रोए, सेजरिया पे रोए, सेजिया पे रोए, सेजरिया पे रोए। मत जा तू रानी नैहरवा, बलम इहे कहि कहि के रोए। मत जा तू रानी नैहरवा, बलम इहे कहि कहि के रोए, सजन इहे कहि कहि के रोए, पिया मोरा कहि कहि के रोए। अरे मोटका, आज तहार गनवा बच्ची बड़ा नीक लागत बा है। तनी सा दू चार ठो और सुनौती बहिनी गनवा। थोड़े कहियाँ थका उका लाग बा, थोड़े कहे सुन के तो आराम मिलत है। सुनी त तहार गाना गाँव जवार वाले सुन लियत हैं त बड़ा आराम मिलत है वन्ने बहिनी। आज तक हमरे सामने तू गाई नाहीं बच्ची, आज तू गाओ, तनी सुनी हमहूँ ददाई। का बात बाटे, ई बुढ़िया आज हमसे बड़ी खुश बाटे, गाना वाना गावे कहत बा। नाहीं तो पहले रहा एक टोक सुन लिया तो तुरंते लागे गरियावे। आय, कुछ दाल में जरूर काला बाटे, आज तो ई लागत है हमरे लिए भद्दरा खड़ा करी। अरे का बच्ची, तू का खुसबुसाए लाग्यो? तुसे कहेन गाना गावे कहियाँ, थोड़े गौती बहिनी, थोड़े कहियाँ, बहुत मजा आवत रहा सुने में दादा। अरे हाँ, हाँ, काहे नाहीं अम्मा, यह बुढ़ौती में तुहें तो गाना सुने में मजा आइबे करी। मने बुढ़ौती में बाटे, ई नाहीं कि चली आराम करी घर में लेट बैठ कहियाँ, तो चल देबू तू गाँव महियाँ घूमे टहरे तो तहार गोड़ मूड़ नाहीं पिराई। अब बस संझा कहबू कि लेके तेल आओ, छोपा हमरे मूड़े पहियाँ, और दुनिया का बाटे, तू गाना सुनो। तो भैया बाबू बहिनी, ई वीडियो आप लोग जरूर देखो और कमेंट करके बताओ कि वीडियो कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया जाए, बेल आइकन को तो पक्का प्रेस कर दिया जाए। ये बड़की अम्मा है, हम तुमसे कब्बै नाई 5 रुपया मांगित बाटे, अम्मा तू दियत नाई बाटी, बैठाए हो। आज के बाद अम्मा कोनो काम वाम कहीं ना करे वाले के, जान लियो एक बात तो। हाँ, जा जा, तोरे बड़के बप्पा वहीं बगियों में बइठा बाटे, वहीं से ना ले ले, ठीक बाटे? हमें लगा खुला नाई बाटे, नाई तो तुरंत अंदर जीतो का। कब्बो मांगे है, दिहे हैं कि नाई दिहे बाटे, तुरंत निकाल के लिए बाटे। अब आज नाई बाटे तो कहाँ से रख दी, बताओ? अरे मोटका, तू गनवा सुनाइबू भौजी, तब हम बस ना तू हमें चिल्लवाए ढारत बाटू। एक तो बोले भरे हमरे हिम्मत नाहीं बाटे, और तू ऊपर से ना चिल्लवावत बाटू। सुनाउ, कुछ सुनाउ, नाहीं त हम जाई अंदर आपन सोई बैठे। अरे अम्मा, अरे अम्मा, काहे भड़कत बाटेउ? सुनाइत बाटे, काहे परेशान होत बाटेउ? कलुआ हुआँ चिल्लाए लाग रहा तो ओका हम बतावे लगेन कि जाए के ले ले बगियवा महियाँ, बड़के पापा से अपने रुपयवा। हम कहूँ नाहीं जाब अब, अब्बा अइहैं ई घरे तो मांग वांग लेब, ठीक बाटे? और गाना वाना गाओ जाती, हमहू थोड़े सुनी उनी याद करित बाटे, जान पायो कि तुमने जाके 14 और अब गा देते, 4-5 रुपया मिल जाते, तो समझ देते होते नाई। रेलिया बैरन पिया को लिए जाए रे, रेलिया बैरन पिया को लिए जाए रे, अरे जौन टिकटवा से पिया मोरा जाई है, जौन टिकटवा से जौन टिकटवा से पिया मोरा जाई है, पनिया बरसे, पनिया बरसे, टिकट गली जाए रे, रेलिया बैरन पिया को लिए जाए रे, रेलिया बैरन। अरे का मोटका, तू फिल्मी गाना गावत बाट्यो? पुरान पुरान बच्ची कौनो अपना जवन याद किहे हुआ ओका गाओ, ऊ सुने में नीक लागत है। ई फिल्मी गनवा नाई तो हम यूट्यूब पर डाल के सुन लेइत बच्ची, ई ना सुनावा हो। अरे बूढ़ा, एन्ने नया गाना सुने के बाटे न भौजी, पता नहीं कहाँ का हम नया गाना याद करके लाउ बुढ़ानी चौक हियाँ। आई बाटी नवा गाना ये सुने, कचुआई डालत ही बुझली एकदम से, पता नहीं कब मरी वरी, ए कैसे छुट्टी मिली। पिया मेहंदी लिया द मोती झील से, जाके सायकिल से ना, पिया मेहंदी लिया द मोती झील से, जाके सायकिल से ना, सायकिल से ना हो, सायकिल से ना, पिया मेहंदी लिया द मोती झील से, जाके सायकिल से ना, पिया मेहंदी, हो बलम मेहंदी, राजा मेहंदी लिया द मोती झील से, जाके सायकिल से ना। अरे वाह मोटका, का गाना गाई बच्ची, का गाना गाई। हमें अब पता चला है कि काहे गाँव जवार वाले तोहरे गाना पे इतना फिदा रहत हैं बच्ची। अरे तो का माई, तुहे का लागत है कि हमरे बड़की अम्मा अइसन अइसन गाना गावत ही? अब्बा अगर जो इंडियन आइडल में खड़ियाइ दियो ना तो एकदम सबके धज्जिया उड़ाइ दिहैं, धज्जिया जैसे सब पतंग उड़ी हैं। जान पायो, इनके अगवाँ केउ टिकइ वाला नाई है। तू का जानत हिउ, हमेशा जउन हमरे बड़की अम्मा के उपरा चिल्लात रहतिउ, चिल्लात रहतिउ, इनके अंदर का कला है तू का पहचानो माई, तू का पहचानो। तहार तो आधा पैर वैसे कबर में लटका है और आधा लिहे घूमत हिउ गाँव में डिग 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 डिग। जान पड़त बाटे कि तू एकदम से ऊ भय बाटे हो। अच्छा अच्छा ठीक बाटे, चल रहा है अब, जान पाए, ज्यादा ढेर ना उड़ाओ हवा महिया, नहीं तो कहूँ एक बारे उड़ जाबे तो गिरब घपदनी, टूट जाई कुलिया। अरे यार बड़की अम्मा, तुम भी कैसा बात करती हो हमेशा हमेशा? मने इतनी मोटी हो, तुमको कौन बोल रहा तुम हवा में उड़ जाओगी? भला तुम उड़ सकती हो हवा में? अगर जो हवाई जहाज में तुमको बैठाएंगे तो हमको ये डर लग रहा है कि हवाई जहाज कहीं साला लैंड ना कर जाए। अच्छा तो एका बताओ, तो हमार बेइज्जती करत बाटे कि हमार तो तारीफ? आँय, हम्मा तो नाई लागत कि तो हमार तारीफ करत बाटे, हमार बेइज्जती करे के सिवाय। अब तू हमसे पैसा ना पैबो कहियो, याको रुपया तोहे नाहीं दिए वाली ही हम कि तोहे याको रुपया नाहीं दिए मोटका। अरे का लाला जी, कैसे चलेव? आज हमरे घर की ओर कैसे तू आइ गयो? कौनो काम बूत रहा का भैया? हैं? अरे भैया, दुकानिया उकानिया बंद कइ के आए बाट्यो कि वैसे चला आए बाट्यो? कउनो काम बूत रहा हमरे घर की ओर भैया? यो तो आवत आवत नाहीं रहे हो तू, आज कइसे आइ गयो बाबू? अरे बहिनी, हम्मे एका बताओ मोटका जीजी तू, इंसान दुकान खोलत है, आदमी दुकान खोलत है तो का करे खातिर खोलत है? चार पैसा कमाए खातिर, ओकर घर परिवार का खर्चा चले। लेकिन जब आदमी गंवावे खोल तो दुकान का करे खोले जाए? आदमी उधार लइ जात है 1-2 महीना खातिर, 4 महीना खातिर, 2-2 साल बीत जाए, आदमी दुकाने के मुंह ना देखे, पैसा लइके जाए दुसरी दुकानी पहिया नकदी खरीदे, हमरे के यहाँ उधार आवे लिए और 4-4 हजार, 5-5 हजार, 10-10 हजार रुपया उधार होइ जात है। यही मेरा काम कहाँ चलाए वाला बाटे? अरे भैया रुको रुको, काहे तू सर्रा पेड़े भागा चढ़ा जात बाटे, एकदम से ना तू भड़का हो। अरे किए तहार उधार लइ लिए बाटे, नाव गाँव बाटे? आइके हमरे घरा से चिल्लात हो, हमरे सबके उपरा भड़का बाटे तू। किए लिहे बा उधार तहार, बताओ? अरे सर्रा पेड़े भागा नाहीं चढ़ित बाटे, पैसा खाए हैं हमार निरहू, ठीक है? 2 साल से उधार आवत है, खात है, बीड़ी सिगरेट गुटखा लीलत है और पचर पचर मारत है, पीच थुकत है। तब बताओ पैसवा किए दी? उनसे मांगो पैसा तो कहत है कि घरे आएके लै लियो। अब घरा आए बाटेन, बताओ पैसवा के दी? के दिए वाला है? लियो बूढ़ा, सुनो तू अपने बेटवा के करतूत। यही के नाते उन्हें बोली थे तो चौचियाए लागत है तुरंत। आज सुनो, दुआरे पहिया आदमी यहाँ पैसा मांगे, यही मेरा आज तक नाहीं भवा। ठीक बाटे, उनके चलते खाली खाली मेरे से तुम मूड़े जौन चढ़ाए बैठी बाटिउ, चढ़ाए बैठी रहो। एक दिन भोगबू तू, परेशान ना हो, तोहे कफने पइसा नाहीं आटी, मरबू तू तो। अरे हे लाला भैया हे, घरे वरे ना आयो पैसा वैसा मांगे। तहार उधार खाए हैं, निरहू खाए हैं कि घरा वाले खाए हैं हो? जवन तू घरा चला आयो बाटे मांगे, घरा वालेन से पूछ करी और निरहू का उधार कि हो, ए मोटका जीजी, ए बूढ़ी माई, निरहू मांगत बाटे, ई पैसा नाहीं देत है, दइ दी। आज तू जवन लैके चला आयो हो ओरहन घरा, आज के बाद ना आयो कब्बो। अरे बूढ़ा, तोहरे घर ही के तो हुए निरहू, तोहर बेटवा तो हुए, इनके मरद तो हुए, तो तोहरे सबसे नाई मांगब तो का जाब हम तोहरे पड़ोसी से ना मांगे? तोहरे सबके नाव लैके तो खाए हैं कि हमार घरा बाटे, हमरे घरा खेत बाटे, एतना नाव बाटे, ई कुल बाटे, वाहे चलते तो हम खवावत रहेन। अरे वाह लाला भैया वाह, तू का दिमाग लगायो, मान गयन कि आज बनियन के कितना दिमाग होत है। जानत हो घरा कमाए वाला केहू नाई है, और चले उन्हें तू उधार खवावत हो, उनके नावे खेते बारी बाटे, चलबो तो 4 बीघा खेतवे लिखाई लेबो, उधार खाए रहिहें, तहार नाहीं दे पइहें तो, इहे सोच के तू खवायो तो, लेकिन अइसा होए नाई दिहे मोटका, एक बात ध्यान रख लियो। अरे बड़की अम्मा, नाई जाने हो, जब इनके हम दुकानिया पे जाई तो अगर जब बड़के अप्पा खड़ा रहे तो ये बलाए बलाए के खाए, अरे हे, हे लियो निरहू भैया एका खाओ, हे लियो निरहू भैया एका खाओ, बलाए बलाए खाओ। कहाँ पैसा का टेंशन ना लियो, पैसवा तो लिया करा जाई, पैसवा दिक्कत नाहीं है, यही मेरे बोलत रहे। और आज ये पैसा मांगे आए हैं। चलो भैया ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। अगर जो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि अगला वीडियो डालने पर आप लोग को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए और उस वीडियो को आप लोग सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं एक अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। आज के लिए बस इतना ही।